Хальмгин Толһач Бату Хасиков Юго-Западный Сбербанкин ахлач Анатолий Песенниковла харһлт давулҗ, хамцу үүлдврин тускар күүндвр тогтав. Сбербанк Хальмгин правительствин иткүлтә түшмл. Эн җил банк Әрәсән өмн үзгт ик гисн грэпплингин тосхлтд мөңг йилһв. 2 процент Сберин эквайринг залһлдта олна көлгнә борт икдүлв. Сбер QR ил мөңг өгдг уга сервис таңһчд дөрв дәкҗ өсв гиҗ Хасиков зәңглв. Хальмг Таңһч ипотек делгрүллһнә рейтингд Әрәсәд 27-гч орм эзлҗәнә. Льготн ипотекин зура мана һазрин улст бәәх бәәрнә таал ясрулх арһ өгчәнә болн тосхлтын отрасль дөңнҗәнә. Эврә таласн Анатолий Песенников Сбербанкин Хальмгин әңгин һардачин цол шин дааҗах Эрдни Лиджиевд күсмҗ дурдв. Мана хамцу сән үүлдвр регионд олна бәәдл ясрулҗ, Хальмгин цифровизациг шин девсңд һарһх гисн тоолврарн таңһчин һардач хувалцв. Приютное селән эврә эдл-уш һарһдг болв. Удл уга эдлврт чиксн мах кедг цех көдлмшән эклхмн. Өдгә цагт лиценз белдлһнә көдлмш төгсчәнә. Хальмг махнас кесг эдл-ушиг цуг таңһчар хулдгдхмн. Региона толһачд предприятьд экскурс кеҗ, иргчин тускар келҗ өгцхәв. Дәкәд болхла түрүн болҗ мана таңһчд эврә һуйр олзлҗ макарон кедг цех көдлмшән эклв. РМО-н толһачин келсәр, удл уга предприять эдл-ушан олн һазрур йовулхмн. Давсн җил балһснд сән таал тогталһна зураһар олн янзта спортын парк тосхгдсмн. Энд селәнә әмтн сул цаган давулхдан тааста. Региона һардач паркин һазрт цааранднь сән таал тогтахд болн бәәрн әмтн сул цаган бийдән тустаһар давулхин төлә шин спортын объектмуд тосхиг сән гиҗ темдглв. Дарани одсн объект 2019-гч җил капитальн ясвр кесн таңһчин ухан-седклин өвчнә диспансерт одв. Энд гемтә улс эмнхд болн эмчнрт көдлх сән таал тогтагдв. Учрежденин ах эмч Ольга Харченко келсәр, Бату Хасиков диспансерин төрт оньган өгсн түрүн Хальмгин һардач болҗана. Хальмгин Толһач эн йовдлын кемд района һардачнрла күүндв. Харһлтын орлцачнр таңһчин һардачин күргсн дөңгд ханлт өргҗ, районд болн таңһчар болҗах сән хүврлтс темдглв. Селәнә болн района администрац цааранднь чигн көдлмшән сән кевәр давулхан шунҗана. Зураст болн марһаст орлцҗ, сән таал тогтаҗ, эргндкиг ясрулхар бәәнә. Поликлиникин тосхлт, сойлын герин ясвр болн ФОК тосх зурас бәәнә. Аҗин Светлана, Конана Алтана, Ушин Очр. «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Хальмгин селәнә эдл-ахун министрин цол цаг зуур дааҗах Тимур Гаваев Ик Царң, Восход болн Мирный поселксиг усар теткдг Широкий усна системин сангин ясврин көдлмш яһҗ давҗахиг шалһҗ үнлв. Октябрьск РМО-н, региона һазр усллһна болн селәнә эдл-ахус усар теткдг заллтын элчнрлә хамдан 10 дууна үлү эргин һазр шинҗлгдв. Энүнд усна зарһд нурҗ йовх участкс бәәнә. Аштнь, бәәрн заллтын, һазрин услврин болн Хальмг Таңһчар үүлддг селәнә эдл-ахусиг усар теткдг заллтын хамцу күцәх көдлмш, дәкәд болхла 200 метр эрг ясх болн шинрүлх көдлмш кегдхмн. Өдгә цагт Сарпан усна системин задгин ясврт хойр то техник көдлҗәнә. Көдлмшиг хойр долан хонгин эргцд чиләх гиҗ зуралгдҗана. Хальмг Росреестрт эрлһ орулсн улсла залһлда бәрхд зокал күцәгднә. Цифровизацин цагт государственн таал күргх арһ өсәд йовна. Тоод орулдг церглтүр онлайн, герәсн һарл уга олн зүсн эв-арһар Росреестрин официальн сайт олзлҗ, Госуслуги болн электрон хайгар эрлһән йовулҗ болҗана. Дәкәд нег ик чинртә залмҗин арһ гиҗ социальн сеть тоолх кергтә. Цуг эн тоот көдлмшт яһҗ нөкд болдгиг ведомств келҗ өгв. Социальн сетьд бәәх халхс эврә темдгтә, эннь туг болн госорганизац бичәтә темдгүд гиҗ ведомств темдглв. Эн эв-арһ иргнмүдиг худл халхас болн мек кедг улсас харсх гиҗ тоолгдна. Эн зунар Луганск Народн Республикин Антрацитовск районас 500 бичкдүд Хальмгт амрхмн. Көвүд-күүкд «Берёзка» лагерьт болн Городовиковск района хазгудын кадетск корпусин ул деер амрхмн. Хальмг Таңһч шин регион района әмтнд дөң күргҗәнә. Таңһчин организацмудын шунлта баһчуд ЛНР-ин әмтнд гуманитарн аца күргҗәнә. Иим дөңгин тускар балһсна әмтн эврә тоолврарн хувалцв. Хальмг спортсмен Әрәсән боксин марһанд диилвр бәрв. Марһан Владикавказ балһснд давв. Тенгир Горяев 13-14 нас күрсн 90 кил күрәд уга көвүд дунд 1-гч орм эзлв. Мана спортсменмүд иим ачлвр 14 җил хооран авч ирсмн. Тиигәд эн диилвр бокст дурта улст ик байр болв. Тенгир сән гисн техническ эрдмтә спортсмен болҗ темдглгдв.